Te limpian, tinanh, xwoche wala' yik'ti'al tzet xu stitkoj b'isb'al maya'. Yinh winaj ti' ach titko yinh yixmab'anil konimanil. Yinh howeb', howeb' pax eti' lahunheb', katko tit yinh yiximal joj, ay pax howeb' eti' holahunheb', katko tit pax yinh howeb' ti' la, hunk'al. Yinh pax hunxa xwal tet an yinh yoxk'al, yinh k'al. Yinh k'al ti' ach titikoj yinh yohtajb'alil komam icham, komam icham ti' yet chto heb' ya' lo'o, ay te' nixe si'. Yinh nixe ti' yinh syachanil te' hunk'altaj chu spichanil te', hunk'altaj yinh yachan ti'. Haxa yinh hunxa ni'an ti' yinh xto heb' ya' si', yet chako heb' ya' si' ti' hunk'altaj chu te' heb' ya'. Ach titko ni'an winaj ti' o k'al. Haxka max jalni yinh yik'ti'al ti', tinanh, chonh okojtoj jia' yinh hunk'altaj. Ha' xwoche han ta xkankan yul hewi'. Konh ichinakoj yinh 20, hunk'al. 40, kab'winaj. 60, oxk'al. 80, kanhwinaj. Yinh xa slahob'al, 100, 100, ha' hok'al. Xwoche han ta xkonh titnakanh yinh jalni yinh hune', kab'eb', oxeb', masanta b'alunhlahunheb'. Hunq'ahan ti' ha' ch'ixtoj xolb'altaj hunk'altaj. Haka' ti' aj xu walni han yinh hunk'altaj ti', xkonh titna yinh hune' skab'winaj, ha' 21, 21. Katko titkanoj yinh b'alunhlahunheb' skab'winaj, 39. Haxa yinh hune' ni'an tzetet, yinh nin S. Nin S ti' yu johtajnheni ta ayto japni yinh hunk'al mato yinh kab'winaj. Yaj yinh kab'winaj ti' xkotzuta ti', haka' yal laxi xkotzuta ti', xya ti' yib'anh ti'. Haxa pax yinh oxk'al, yinh oxk'al. Haxa pax yinh kotitkanh yinh hune' sok'al, heyohtaj ta sok'al ha' 100. Yaj nin sok'al ti' xkonh tit yinh sok'al. Tzet yu, b'alunhlahunheb' sok'al, ha' 99. Kokayenhe, kokayenhe yinh hunk'altaj. 20, hunk'al. 40, kab'winaj. 60, oxk'al. 80, kanhwinaj. 100, hok'al. Tinanh jilwe, jilwe ta heyohtaj xa. Tzet chu jalni 41? Tzet chu jalni 41? Heyohtaj ta ch'oknojkon ni'an yiktajb'al yinh hunun b'isb'al. 41 ha' hune' yoxk'al. Haxa tinanh, haxa pax hunxa, tzet chu jalni 78? 78, kotitna yinh waxajlahunheb' skanhwinaj. Haktu' xin, kolawi nin ti'.